Sa nadumduman ko si Tay Oca, alwan nga tawo. Kag nagakilala sa mga imol, parehas lang ang pagtratar na. Bilang pagdumdum kay sa kaadlawan ni Oca Garin, dya kita tulad para magdul-ong kang grocery para sa mga bedridden natun nga mga pumuluyo dya sa Barangay Malagyan, kag sa iba pa gid nga kabarangayan. Hanggud gid nga bulig para kanamun ang gintugro ni Mayor Garin. Salamat sa gintugro na kay Tatay. Happy Oca Garin Day and Happy Kindness Day. Ako bilang barangay kagawad kang Barangay Malagyan, nagapasalamat gid kay Mayor Richard Garin sa pagdumdum sa atun kamal-aman, ilabi na gid sa atun mga bedridden. Tulad nga adlaw gina-celebrate natun ang Kindness Day o ginatawag natun nga Oca Garin Day. Sa tulad nga adlaw, taw-an natun sanda importansya paagi sa pagtao kang 5 ka kilo nga bugas kag 3 ka litro nga gasolina nga pwede gid nanda magamit sa pagserbisyo man sa atun nga mga kasimanwa. Amo kadya ang pagpalangga kang atun nga Mayor, Honorable Engineer Richard Garin, kag pag-ulikid na sa atun nga mga driver. Oca Garin is known for his kindness. Amo ria ang imo man mission. So, that kindness, makakuon ba gani ako, that is not exactly his own kindness. That is the God's kindness nga ginhimo ikaw nga instrumento para mabatyagan man kang mga tawo what is kindness.